E l'è connecté directeman a nos émotions. Penso que l'è un baga interessanta pe totte no fenne. E pe lo io vo prèdjé en particulier di fascia viscéral, vu que l'è un fascia, comme tcheut le fascia, ma sit l'è lé pi sensible i stress e is émotions. E donc lo fascia viscéral part de la base du crâne e arrive canque i sacrum e entoure tot le viscère, la gaine viscérale du cou, le cœur, la plèvre, les poumons, et ça fait partie aussi le diaphragme. Et après le mésentère, tout ce dont je vous avais parlé avant. Et le diaphragme, c'est un ensemble de muscles très intéressant. J'ai fait mon mémoire sur ça. Et donc, je voulais vous partager des choses que j'aimerais aussi que c'est bien que vous en parliez après dans les villages et tout, de la respiration. Parce que bien respirer, c'est très, très important et c'est une chose qu'on fait beaucoup, beaucoup de fois tous les jours. Et souvent, on respire mal parce qu'on est stressé. Ou au contraire, on respire mal et donc on est stressé parce que c'est un peu un chien qui se mord la queue. Et donc on pourrait essayer de faire cette respiration. Je vous dis seulement un petit peu la théorie parce que c'est important de savoir. Quand on respire avec le ventre, on dit, c'est parce que le diaphragme, je vous fais voir le... Déjà pas mal, hein ? C'est l'air quand il sort. Quand sort, l'air doit pas être forcé. Beh, non mi sembrava che andasse male. Come vi sentivate? La tiha pèze bien, bien, bien de pi. Resté en pai, eh. Respect. Ah, e se le bague a l'orizon. Donc, mima baga avouì lo computer. Dio sempre, te prèn un momentino, un pi pe troué la tia giusta posizion i traille, si po se vo traillode avouì lo computer, an baga l'atra, te prèn un car d'oira, ma te so pi véo de ten te gagne, de ten te gagne pe resté bien i traille e pe aì moins de douleur. L'è anche important. Donc, resté bien, senza que lo computer, cioè, troué anche la bonne hauteur, scusa, la bonne hauteur, sia di computer che anche de la caèya, pe vo fée resté confortable. Anche le coido, saria bien de le poggé, perché se no, se te reste pai, a pi le tin-e épale nen souffron. E te reste tchica comme sen inconfortable. È normale que se te reste un momentino pai va, fa po rèn, ma se te reste 8 oire, pe lo massimo. Djeusto d'un coutì, a pi momàn, on pou la tchandjé. Djeusto lé. E, beh, pi anche lo drumì, troué un queussùn que alèye bien pe tcheut, un queussùn que, cioè, pe tcheut. Dio, ognuno dèi acapé lo son queussùn djeusto, perché n'en tcheut de cou différèn. E donc l'important l'è que no son, se drumèn pai plat, de po aì la tiha ni trop pai, ni trop pai, de resté giusta, allineata avouì la colonna. Fran de mantchàn la sia forma fisiologica la colonna. E mima baga se t'i d'un coutì, po aì la tiha pai e ni pai, perché se no sempre la zona que dijo, C7, ultima cervicale, prima dorsale, souffre, aì la tiha bien alinéye. Te bague son importante. Te rossia bien tesa, adon va relassé. Te va sentì lé que n'a le point de tension e te le va relassé. E te le sen perché son pi dur, perché... Ouè, esatto. Fan de résistance. Esatto, perché fa résistance. Sento anche que te riami a l'épala, cioè te va plan plan a détecté que lo cor pou relâcher. E de lé te comenche a comprendre la zi que te dovra. Ouè, en général, comencho fran su lo diaphragme, o su, ben, a racine. A destra, a sinistra, su e bo, pe dî. Ouè, pa tan for, fran. Ah, esatto, plan plan e surtout en ascolto e dèi po fé mo. Apì dépèn couche cicatrice, allora, però magari lo fa dza lo fisioterapista o e pi però can se fa de mèimo que ormai a pi boudjé, a pi boudjé en totte le diréchón.